K'ayoj ta swenta tsalaw. Salmos 18. K'uxat ta ko'tan, Kajwal, yipat ko'tan atukel. Ja'at Kajwal, kanantaywanejat, anjibalat ku'un, ja'at la awak'on ta libre atukel. Diosat ku'un, ja'at nak'jibal tonat, ja' jmajkilat, Kajwal, ya akoltayon ta awu'el, mero toyol nak'jibalat ku'un. Te ja'at Kajwal, ya sk'an alel yutsil ak'oblal, melel te k'alal ya jk'oponate, ya akoltayon ta sk'ab te jkontrotake. La sbech'on ta slasoil te lajele, xiwon yu'un te la slikon ta yip ja' k'oeme. La spotson ta slasoil te lajele, ayon ta yakil yu'un te lajele. Te k'alal ayon ta wokol a, la jk'opon te Kajwal, la jk'an koltayel yu'un te Dios ku'une. La yaiybon stojol jk'op k'alal ta templo, k'ot ta xchikin te kawe. Jich a tal tulan nijkel ta balumilal. Te witstikil nijkik k'alal ta snaktijib, yuk'ilayot yu'un yilimba te Kajwaltike. Jich a tal tulan nijkel ta balumilal, te witstikil nijkik k'alal ta snaktijibik, yuk'ilayot yu'un yilimba te Kajwaltike. Lok' tal ch'ail ta sni', sok lok' tal k'ajk' ta ye swenta lajinwanej. Xbuket nax ta lok'el stsajal ak'al ta ye. La sjambey smajkil pak' k'oem te ch'ulchane. Jich koj tal, ta ye'tal yakan ay pimil ijk'al tokal. La skajtijibin querubín, jajch' ta wilel, wil bael la kil ta sba xik' te ik'e. Wil bael la kil ta sba xik' te ik'e. Ja' la snain te pimil ijk'al tokal joytaybil yu'une. Ja' te pimil tokal te ay ya'lele. Ta stojol chiknaj xojobil, jich bit'il tsantsiwal, t'om lok'el tal batetik ta tokal, sok ak'aletik te tsajuben ta k'ajk'. Te Kajwaltik te toyol ta jyalele, k'alal ta ch'ulchan tulan k'opoj, pajal sok sk'op chawuk, ay batetik sok ak'aletik te tsajuben ta k'ajk'. La st'imuy bael jichuk t'im te tsantsiwaletike, te jkontrotak lok'ik ta anel yu'un. Chiknaj jilel ta ilel te slumil mar, chiknaj jilel ta ilel te snaktijib te balumilale, ta skaj te ay tulan k'opoj te Kajwaltik, ja' te tulan ik' la yak' baele. Dios la yak' tal sk'ab ta jtojol, k'alal ta toyol, ta sk'ab la slok'eson ta bay muk'ul mar. La skoltayon ta sk'ab te jkontrotak te ay yipike, te ay slab yo'tanik ku'une, te k'axem to xan tulanik a te bit'ilone. Ja' la slumtayonik a te k'alal ay jwokol, pero ja' k'opoj ku'un te Kajwaltike. La yak'on ta libre, la skoltayon, melel k'uxon ta yo'tan. Te Kajwal la yak'bonix jmajtan te bit'il lek ayon sok te ko'tane. Melel ja' jt'unojbey sbe te Kajwaltik, ma'yuk bi ora la jle jmul ta stojol te Dios ku'une. Spisil ay ta ko'tan te mantaliletik yu'une. Ma'yuk jch'ayojbey te mantaliletik yu'un. Toj ayon ta beel ta stojol. Ma'yuk jtaoj jmul, jilem ku'un te bitik amene. Te Kajwal la yak'bonix jmajtan ta skaj te lek a'tejemon ta stojole. Ja'at Kajwal, jun awo'tan ta stojol te mach'a jun yo'tan ta atojole. Toj awo'tan ta stojol te mach'a toj yo'tane. Lek awo'tan ta stojol te mach'a lek yo'tane. Tulan ya awak' aba ta stojol te mach'a ay maña ta yo'tan. Te ja'ate ya akoltay te mach'atik pek'el yak'oj sbaike. Yan te mach'atik stoyoj sbaike ya apejk'an stukel. Te ja'at Kajwal ya awak' sakubuk k'inal ta jtojol. Ja'at Dios ku'un ya awak' sakubuk k'inal ta ba'ayon ta yijk'al k'inal. Ta swenta bit'il ya akoltayon ya jtsal te jkontro, jich ya xk'axon ta sbaba ts'ajkul te lumetik yu'unike. Jelawen yutsil te be yu'un te Diose. Ya smuk'ulin ko'tan te bila ya yal te Kajwaltike. Dios ya skanantay te mach'atik ja' smuk'ulinej yo'tanike. ¿Ay bal yan Dios a te bit'il Kajwaltike? ¿Ay bal yan Dios te ya xju' ya skanantayotike? Te Dios ja' mero anjibal, ja' tulan stukel, ja' me ya skoltayon te ma jta falta yu'un te ka'tele. Ja' ya yak'on ta beel jich bit'il te ja'mal chije, ja' ma xyak' xbilts'uj kakan ta toyol k'inal. Ja' ya sp'ijubteson ta yak'el guerra. Ja' ya yak'bon kip yu'un snitel te t'im pasbil ta bronce. Ja'at ya akanantayon sok ya akoltayon, ya awak' ipajukon ta swa'el ak'ab, ta swenta te yutsil awo'tan te lek ayon. Ma ba wokol ayon ta beel awu'un sok ma'yuk bay bilts'ujem te kakane. La jnuts bael te kajkontrotake, ja' to k'alal la jta. Ja' to sujt'on tel a te k'alal k'axel laj ku'une. La jlajsesan jilel, ma ba jajchikix. Limil jilel ta ye'tal kakan. Ja'at la awak'bon kip ta guerra. La awak' stinan sbaik ta jtojol te mach'atik toybaetike. Sok la awak' lok'uk ta anel ta jtojol te jkontrotake. Jich ju' ku'un slajinel te mach'atik ay slab yo'tanik ta jtojole. La sk'anik koltayel pero ma'yuk mach'a koltayotik yu'un. K'opojik ta stojol te Kajwaltike pero ma ba tsakbot sk'opik yu'un. Ts'ubiltik la jpas jilel, jich bit'il tan te ya slik bael te ik'e. La jpech' ta tek'el jich bit'il ajch'al ta calleetik. La akoltayon lok'el ta k'opetik yu'un te toyba lume. La awak'on ta wentainwanej yu'un bayal ta chajp nación. Ya yak' sbaik ta abatinel ta jtojol te mach'atik te ma sna'bey sbae. Te k'alal la yaiybonik stojol te jk'ope ya xch'uunik. Te jyanlumetik ya yich'onik ta muk'. Te k'alal ya yaiybonik stojol te jk'ope ya xch'uunik. Te jyanlumetik ya yich'onik ta muk'. Xiw yo'tanik te yan lumetik, yakalik ta nijkel lok'el tel ta anjibal. ¡Viva Kajwaltik! Jelawenuk yutsil sk'oplal te jkoltaywanej ku'une. Ak'a toyuk xan yutsil sk'oplal te Dios. Ja' te Dios te la yak'beyex spakol stukele. La yak' bik'tajuk te lumetik ta jtojole. Ja' te ya skoltayon ta sk'ab te jkontrotak, ja' te mach'atik amen yo'tanik te la stoy sbaik ta jtojole. Ja'at Kajwal ya akoltayon ta sk'ab te j'uts'inwanejetike. Jich yu'un ya kalbat yutsil ak'oplal ta stojol te nacionetike. Sok ya me jk'ajintaybat abiil. Ya awak'bey yaiy tsalaw te ajwalil tsabil awu'une. Spisil ora k'ux ta awo'tan te David sok te sts'umbale. Dios me ya yak'bey bendición yu'un te xch'ul k'ope.